Сән менд бәәнт, күндтә телехәләәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсвр. Студьд Түглҗәхнә Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгт баһ наста багшнрт өгдг дөңгин мөңгнә кемҗән өсчәнә гиҗ Элстин 23-гч тойгта школын багшнрла болсн харһлтын йовудт Бату Хасиков келв. Региона толһач таңһчин правительствла хамдан багшнрт күргҗәх дөңгиг икдүлҗәнә. Баһ наста багшнриг дөңнхин төлә региона нег саамд өгдг мөңгнә кемҗән Элстд көдлҗәх багшнрт 100000 арслңгас авн 200000 арслң күртл, района селәдәр көдлҗәх багшнрин мөңгн 300000 арслң күртл өсхмн. Хальмгин Толһач ноха сарла давдг багшнрин конференцин өмн баһ наста багшнрта эрдм-сурһулин халхар босхҗах һол төрмүдәр күүндвр давулв. Багшин көдлмш онц дааврта көдлмш, тиигәд эднә көдлмш сәәнәр үнлх кергтә. Бидн бичк-бичкнәр таңһчин әмтнә җирһл ясрулҗанавидн. Түрүнд мана багшнрин, эмчнрин, селәнә эдл-ахусин көдләчнрин болн нань чигн улсин тускар ухалнавидн. Орн-нутгин болн Хальмг Таңһчин иргч эднә һарт гиҗ Бату Хасиков темдглв. Дәкәд болхла, эн йовлһна кемд таңһчин һардач ясвр кегдҗәх стадион хәләв. Физкультурн комплекст футболын площадк, гүүдг хаалһс болн спортын площадк тосхгдхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Әрәсәд коронавирус инфекцәс вакцинац келһүлсн улсиг мөрәлх шиидврт правительствин ахлач Михаил Мишустин һаран тәвв. Эн керг-үүлдвр вакцин авч негдсн реестрин тоод орсн онц тойгар давҗах җилин һаха сарин 1 шинәс авн бар сарин 1 шин күртл давхмн. Лотерей «Бонус за здоровье РФ» официальн сайтд болхмн. Ут тоодан шүүҗ авсн 1000 күн миңһн зун арслң мөңг авхмн. Дииләчнриг цуг вакцин келһүлсн улс дунд шүүҗ авхмн. Эврәннь болн өөрхн улсин эрүл-мендиг тоод авч вакцин келһүлсн улсиг правительств иим кевәр темдглҗ мөрәлҗәнә. Хальмгт һаха сарин 1 шинлә 1-гч болн 11-гч классмудт сурчах сурһульчнрин төлә шин сурһулин җил эклҗәх байрин линейк давхмн гиҗ Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министерств зәңглв. Иим шиидвриг коронавирусн инфекц сөрдг региона оперативн штаб авв. Байрин керг-үүлдврмүд цуг сурһулин заведеньсәр Роспотребнадзорин неквр бәрҗ, һаза аһарт давулгдхмн. Цуг орлцачнр бийән харсдг тоот олзлҗ, социальн дистанц бәрх зөвтә. Сурһулин шин җил очн янзар урдк кевәр эклх зураһин тускар бичкдүдин зөв харсдг уполномоченн Анна Кузнецова келв. Энүнә келсәр, тогтсн форматыг дистанционд сольҗ болшго. Юңгад гихлә көвүд-күүкд сурһуль сурсн деерән школд сурһмҗ бас авцхана. Бичкдүдин омбудсмена тоолврар Әрәсән эрдм-сурһулин министерств зөвшәрҗәнә. Иим сурһулиг Хальмгин улсин ик зунь бас дөңнҗәнә. Сурврт орсн улсин ик зунь хамдан харһлцҗ сурһуль сурсн арһиг талдан сурһульчла дүңцүлҗ болшго гиҗ тоолҗана. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Пенсионн көрңгд сурһульчнрт өгчәх 10000 арслң мөңг авх эрлһиг цааранднь авчана. Сарин эклцәс авн ут тоодан 414 сай арслң мөңгн йилһгдв. Нег саамд йилһгдҗәх мөңгиг 6 наснас авн 18 нас күрсн болн школд эс гиҗ интернатд сурчах эрмдгтә 18 наснас авн 23 нас күрсн сурһульчнрин эк-эцкнр, күүклҗ авсн, хәләврт авсн эк-эцкнр авч чадҗана. Сурһульчнрин мөңгн нег саамд өгчәх дөңцл мөңгн болсн учрар энүг «Мир» болн талдан чигн платежн системин картур илгәҗәнә. Эрлһиг үкр сарин 1 шин күртл «Госуслуги» сайтд эврән эс гиҗ клиентск церглтд олзлҗ өгч болҗана. Көрңгин эрдмчнр орҗ ирсн эрлһсиг цааранднь орулҗ авчана. Ода коронавирусин туск зәңг. Сүл то-дигәр ковид-19 гемәр таңһчд 104 күн гемнв, 109 күн эдгәд больницас һарв. Инфекционн больницар эмнлһ 835 күн авчана. Эднәс 35 күндәр гемнҗәнә, 10 күн ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Гертән гемнсн улсла харһлцсн 4345 күн бәәнә. Цуг Әрәсән олна фронтын шунмһа орлцачнр Элстин гермүдәр бичкдүдин нааддг площадксин мониторинг давулв. Шалһлтын ашар балһсна зәрм райодар бичкдүдин амрлһна площадкс эн туст бәәх некврлә ирлцҗәхш. 2-гч микрорайонд эдн 25-гч герин өөр бәәх площадк хәләв. Тенд бәәх футбольн площадкин девскр хуучн, хашань хамхрха болҗ һарв. Дәкәд болхла, активистнрин келсәр, Клыковин нертә уульнцин 134-гч герин өөр площадк уга болҗ һарв. Бичкдүд сул цаган 7-гч микрорайона паркт давулна гиҗ бәәрн күүкд күн келв. Иим рейд ОНФ-ин элчнр Яшалтан, Лаганя болн Ик Буурла райодар давулв. Ут тоодан 30 площадкс хәләгдв. Эднә 90 процентнь әәмшг уга болн чинрин некврлә ирлцҗәхш. Эн зунар «Лео» спортивн клубд зуна амрлһна лагерь үүдән секв. Йилһсн мөңгн «Бумба — футбольная страна» төсвәр бичкдүдин болн үйн наста баһчуд дунд футбол делгрүллһнд олзлгдхмн. Энүнә тускар мана дарани зурцт хәләҗ чадҗанат. Аюр Сангаджи-Горяев «Лео» бичкдүдин футбольн клубд сән гисн харсачин тоод йовна. 3 җилмүдин эргцд көвүн Элстин, региона болн цуг Әрәсән марһаст орлцв. Ода Аюр зуна спортын лагерьт ирнә. «Лео» футбольн клуб 5 җил хооран Аюка Хасиковин седвәрәр бүрдәгдсмн. Энд кесг билгтә көвүд футбол наадг медрл авцхав. Эн зунар үйн наста футболистнр Сочи балһснур сурһулин болн спортын керг-үүлдврт орлцхав. Энүнә зураһар өдр болһн футбольн белдврт, теңгст өөмх, экскурст одх цаг йилһгдв. Ода бичкдүдин футбольн клубд 200 күн орна. Эн зунар хойр селгәр 5-ас авн 12 нас күрсн 100 бичкдүд амрв. Футбол наадсн деер бичкдүд кикбоксингар, гимнастикар соньмсна, спортын болн интеллектуальн наад наадцхана. Һаха сарла «Бумба — футбольная страна» төсвәр олн үйн наста бичкдүд дунд җил болһн регионмуд дунд давдг турнир болхмн. Цуг керг-үүлдврмүд грантын көрңгин мөңгәр давхмн. Аҗин Светлана, Увшин Очр, Кашрана Ноһан. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Күндтә телехәләәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.